কাৰণে ngolu lapamanamko lamílo তাত কেনেকুৱা হয় এইটো চবেই জানে। Gérono. Danggal duna pattang ri bampa, mo démun naya molo. Mo sin talím pa, talím pa, géjik gérol sé jaya pa. Next Pangging Urang Kébadém Majuli bo moyé, খুব 3 বছৰৰ পিছত। Hello guys, lo TikTok ka tui tolo pé video kané takamém kumríksudung, kumríksudung, ngo Jintu Jian bu. Mélokém nolu kapalai dupé, 8, 9 February so ngoluké Pangging opín do solila dung Majarbari, Ligiribari so. Duita dolung majot do. Odokké so buluké Pangging opín solila dung. Odokké so buluké, silo ngoluké so sim aipé moja molamné gan, mane ngoluké xilpiyé gíyé, ngoluké D Sankar Gam. Odokké ngoluké Dharmarak Pangging, Rishma Pangging, Jinti Pangging bulu gíyé. Odokké so ngolu siloké longé so, séko ekom request ngo mane nolum ngo luposunamko, ngo kangkan pé anda maru, nolu appíngé last dopé video sém kala dubilangka. Odokké so appíngé video sém last dopé kapo. Obi Pangging kaimé ngo mane ajoko bík gomuklong mane agomko tatponna madung. Talangai mara sé katoka, bík lédílo mane selfie marisun katoka, Obi Pangging ké lédílo mane ajoko. Sé konéng karé kangkanna pé bík lédílo mane photo marisuldung, mane agomko tatponna maru, mane tanna nomoi dame palama bidung, photo appíré mane gogdak mane photo marisuldung. Potonam so ngo mane taiyé somoi dém ajoko papo pa. To rok ngoluké kaimé Pangging so ríksuto, kaimé mane tatpon nidung, émpé mane kapéra photo mari nai mane dorima bidung, so kai ai. So mane so kai ai, so mane noluk so Pangging opín sopé gíla mane no kam masdung. Mane bahut mane সাংঘাতিক তো mopurung mane. Sé ngolu opín kébangko patila. Actually patila idung, sé ngoluk ké দ্বিতীয় হয় চাগে। Ngotu gíma, ngotu taléng opak dung ké. Ngo gumín loké ngolu jati Longging gumín dung na. Odokké aji sé ngolu itu Pangging opín kéba so na gíla আৰু ভাল লাগিছে, mane ngoluk bíro bírmé appíng ngoluk sula nolum kabégla, sé kaim kabégla. Gutei bírmém kabégla aru mépoyé rakone. So kai mane nom mane rot kaun so mane ai ka, mane bírmé okayém no mane rémpé photo mari jonsula mane no kapé maslan mane. So pa tu actually ngolu cinema ira বুলি নহয়, gan sé kai mora বুলি নহয়। Kintu ngolu ai bírmangko dé ngolu Pangging na sar photo ko marila. Ekdom pé mépoyé na aru life so ko do nai, bírmangko dé kangkin na kai bulu da. Photo mari tu. So kai ai mane nokolong mane ngo mane request eta. Mane nokké film tu pakte ekdom mane inami kau ai, mane dialogue étangko mane ngo mane ngok channel sok jugedi mane tal. Mane achanak pé dialogue ko luyé mílo gam pé mane ajo osubidha bang dai. Achanak pé tai mo ajo osubidha ra. Mane kono cinema ko ildung ngo mane, Gumín nam. Gumín do dialogue ko ludak mane. Mane Gumín cinema do dialogue ko dun na. Géji gérono. Danggal duna pattang ri bampa. Mo démun naya molo. Mo sin talím pa, talím pa. Géjik gérol sé jaya pa. Mo onna na pa tuya molo. Mo madri miksi sé. Silo mépo miksi yé. Dém dialogue ko dun na mane. Karone Dimple Doley bí jetiya ngom mépakla gíl kita. এই কাহিনীটো তেতিয়া মানে এটা আছে মানে, kahini ko. So ngolu kaiké odokké video ngo aipé kala dudai. Kai odokké sopé mane gíla mane nom ríksula aipé asin sé mépodung, odokké so kai so. Odokké kai mane ngok Jintu Jian channel sém ajoko mane lubité. Ngolu bík channel sém appíng ngolu sé, brother ké channel sém appíng subscribe bilang. Bí anu ké channel sém khulita. Dak do ainané video ngolu bitel duyéko. Aru lédupé dulu sémpé ainané video milaro ko channel subscribe bilang. Subscribe ngoluk YouTube channel do pé aga dengan apu kila century. Anu video ainané video dia. Odokké so kai bí lubité apa. Odokké ngoluké Ranus Pangging sir, Ranus Pangging sir mé ríksuto. Odokké so sé Pangging opín sém kapila patipénam poridu nako mélo ngo tatka. Odokké so Ranus Pangging sir kolong mane ngo tatponna marung. Sir, sé mane Pangging opín sém nai, mane kapila émpé mane no 3 bosor so mane ako mane sé dolu so patipénam porikan? Pangging Urang Kéba sém ngolu আচলতে 3 বছৰৰ মূৰে মূৰে, 3 বছৰৰ মূৰে মূৰে ngolu পাতোঁ। Supak ké sé দ্বিতীয়বাৰ, 2 নম্বৰ, দ্বিতীয়বাৰৰ বাবে শিৱসাগৰ, দিচাংমুখ, লিগিৰীবাৰী গাঁওক বাদ কেন্দ্ৰীয় সমিতিয়ে। Ngolu আচলতে ngo ludung je Pangging urang sé oko gumín lok gídun, এই কথাটো খুব জনাটো প্ৰয়োজন। Dé gumín do eta Longging, Longging do ngoluké séko séko dun, séko séko urangé dun, এই কথাটো খুব জনাৰ প্ৰয়োজন। বৈবাহিক সম্পৰ্কৰ কথা আছে, genetic কথা আছে, scientifically ané ngolu lapamanamko lamílo তাত কেনেকুৱা হয় এইটো চবেই জানে, এইটো মই বেলেগে ক'ব নালাগে। সেইকাৰণে এই কথাবোৰ আমি নতুন প্ৰজন্মই জানিব লাগিব। Oko urangé okom lapaman. Longgingé aradok dun, Pogagé ba Panggingé, Sinte, Noro, édé bulu mituré mopamang, édé কথাবোৰ জনাৰ খুব প্ৰয়োজন আছে। তাৰ উপৰিও আমি ngoluk gumín dé Longging bí sékowan, এই কথাটো জনাৰ খুব প্ৰয়োজন আছে। Ngolu mélo 8 তাৰিখ dokké sé প্ৰতিনিধি সভা ইয়াত হৈছে। তাত এইবোৰ বিষয়ে খুব ধুনীয়াকৈ আলোচনা হৈছে। Ngolu uromém bigédo bariam, bariangké bírot daria sékowan, ঠিক তেনেকুৱা ধৰণৰ ইয়াত বিস্তৃতভাৱে আলোচনা হৈছে। বিশেষকে legacyটো খুব ধুনীয়াকে ইয়াত ফুটি উঠিছে। Ngolu Longging opín sé, ngolu Pangging urang dé okowan, ইয়াত কোন কোন আছে জড়িত, কেনেকে থাকিব লাগে, আৰু অৰুণাচলত কোন কোন কেনেকে আছে, অৰুণাচলত dunék Pangging kídí dé Panggang émna dung, bulu কেনেকুৱা ধৰণৰ আছিলে, এই কথাবোৰ ইয়াত ধুনীয়াকৈ বিস্তৃতভাৱে আলোচনা হৈছে। ইয়াত আমি নতুনকে সংবিধান এখনো প্ৰস্তুত কৰিছে, কালি édém sin গ্ৰহণ কৰিছে, আৰু édéo সংযোজনো হ'ব, সম্প্ৰসাৰণো হ'ব। ঠিক তেনেকৈ আমি নতুন vision লৈছোঁ, Pangging aralokké sékoi aipé porinél émílo bím সহযোগ কৰাৰ, bím উৎসাহিত কৰাৰ এটা ব্যৱস্থা, খুব ধুনীয়া পদক্ষেপ হাতত লৈছোঁ। ঠিক তেনেকুৱা ধৰণৰ নতুন vision ল'ব, নতুন পৰিকল্পনাৰে আকৌ Pangging opín, Pangging Urang Kébang mul batil gíyé, édé ngoluk মূল উদ্দেশ্য আছে। So, sir, ai mane ngoluké Pangging opín dong noluké tolo moto, mane next mane Pangging opín dong okolo mopénna mane mai mro? Next, Pangging írang kébangdém, Pangging írang kébangdém Majulibo moye, খুব 3 বছৰৰ পিছত, দক্ষিণ আৰু ঠিক তেনেকুৱা ধৰণে নতুন vision, নতুন কথাৰে আলোচনা হ'ব। আৰু Pangging írangsém ধুনীয়াকৈ আমি আগুৱাই নিয়াত আমি সকলোৱে প্ৰচেষ্টা চলাবলৈ আমি আগবাঢ়ি আহিছোঁ। So, odokké ngolukké Ranoj Pangging sir mane lubai tope, kapé mane ngoluk Pangging opínsok karone mane kapé prostuti solaila dung, odokké so ngolukké 3 bosordok, 3 bosor murdo akou ngolukké patiyeku, so ngolukké abektila duyépé. Yumaso ngolukké Disangkor Gam bí ngolukké gípíla dubong, odokké so ngolukké ajon ríksutak, mane so ngolukké buruma mane bík video mo katíla dudo, bíkké mane love story, mane bí film modo, mane bík film kure aipé kangpodak, odokké so bík mane channeldok aminé mane DP Rose Star ai, bíkké DP Rose Star émna bíkké channelko dung, odokké ngolu appíngé kadupé, ngok mane kaman tanikídí dain, bíkké DP Rose Star émna channeldém appíngé kabilangka. So nolukké mane Pangging opín sok mane gíla kamu asu. Mane kapé lubisi. Odokké supakko suisa tai. O nané babulo lola dulo botté takgo. Botté soka dulo ingkumangai, mane takkumangai, Pangging opín édémpé moda émna aro competition mangai. Odokké supak kerangso Pangging opín odokké mokai tabela komol nasol émna akou mokai dung émna. Mul dolu token nugaro mul kita. Odokké taisu émna kita gua na. Ngolu bauli melekta kada melekta tai itu kan ngolu lagi content kan. Okay, ngolu sisanya supa ako lapa mana ako lamu nai. Ora mane ijore émna mane taisu kita. Gua. So nokké mane ngolu film appíngé kala dudo ai. Odokké so no next mane film mane shooting mane okore mane next programdo mane sabla. Édémpé ngo malung supak ngolukké Ayang Parang part 2 dém appíngé kato. Éyato hi najanu ba ngolukké Ayang Parang part 2 dé ngolu lalenpé émna sesta lo. Scriptém already apun ta go. Tapéna mane filmko shootingko সাধাৰণ কিবা তো নহয়। Na, upa ajok poisako goti po pai. Poisa dé hamlo to একো নহয়। Na mane poisa lalen gela oka shootingko émna duna, Ayang Parang part 2 dé upa next project. So nok mane filmko dé mane kala dudo na, aipé kangpodak. Édém no alu asjone no émé manno gela no mane shooting. Supak lumílo oke aru channel lu, DP Rose Star émna appíngé kinda. Odo ngo agín mane mangkang mane Rose Star émna ngo, Rose video modagai. Oke supak mane kapikana rupé Mising réngamé ngom ayadungai, rupé ngokké subscriberdé sala dungai. Émpígéla kapila na viewsdé na rupa adagai, émpígéla mane commentdé supak ngompé bottané abuyané kídídé ai maro gela. Mane kapéin lubisula ma, nolu lubi sumul nolu yuri parang pa genggalang ngo mangkang. Titledé nama duye apa ngo nama apa love storyko ba music video shooting jam na mane mal ngo shootingko na mane. Odokké ngo love story agín atsudak, supak ti ngo shooting ta boji agín atsula ngo shooting na duna. Odokké music video mane, okore ngo mane project okolo lalenpéna mane, ngo story agín atsuduna. So, kaibo odokké démang bíkké, mane bí aipé tatpo talan pin bí mane gaaném addak. Ai, so mane no gaan addona, kapé mane mapala gaaném addak? Mapala kapé bon supak, Disangmuksok Ligiribari bitak. Ligiribarisok scenedé okaiko kangkan lagi pai ko. Mane odokké gaan patko ma domol mane hampin uppat kolo gaan mangna. Manggabol ki pare okko jaga okko du. Ere manggap lagi ek mane at parang na odokké. Ere ba mane ere ma pala tako na. Se mane tani uralo dungkolo alla ma bona gaan. So odokké ngolukké Disongkor Gam bulu sím ngolukké tatpo tarandokké gaaném moye, so odokké buluk gaan monamko tatpo layak pun. Disongkor Gam bulu, Abhigyo actor buluk Pangging írang lokké actor Abhigyo Pangging Majulibokké, Abhigyo Pangging bulu Disongkor ma mangkasunam, ngoluk Mising arangso airupé tatpo taran rupé nitom molenné, mono mola émna Disongkor Gam bulu. Kangkanpé gísabotéka ngoluk actor Abhigyo Pangging, Disongkor Gam, takamé ngolu kumnana, ngolu lagi na gísaboté paltu. Oro Disongkor Gam, Disongkor Gam mé. O, bí gaanko bopom da. Thik ase. One, two. Ayam sadut na badu, মানপত্ৰdém ngoluk Nilomoni Pangging, উদযাপন সমিতিৰ সদস্য, apu ba, Mising raga! Mising raga! Pangging raga! Poris Pangging turyarye! Apu gíla Poris Pangging turyarye! Poris Pangging opín turyarye, sémulpé ngoluk Mising omasok, Mising aralok. Anu anu agomém manlengéla, anu anu nitom manlengéla. Appíngé aralokpé riga motéka émna bím ngolu ayangko bidung. Sapori oko sar sar dona, oko sar sar dona, oko oko yana, oko maya kadubona. Hey, hey, hey. Bisamu koyo pola, tamar guri dopola, anu gadam sumpopa, oino toya lupola. Papa gange ajona, bogum salo, arta, bogum salo, arta, regu modan sugela, asindo ingkena mode. Hey, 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 yeah. Bisamu koyo pola, tamar guri dopola, anu gadam sumpopa, oino toya lupola. Nolu Disongkor Gam kaiké gaan monamém ngolum tattoipé, aipé tatpo tarandopé moto, so odokké nolu Pangging opín yumaso sémmo ngo dekailato. Odokké sémmo lugela ngo jintu jiandu madubo, next videodo ríksulangkupé.